جی السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ میں تہاݙا اپݨا دیوانہ بلوچ، بانی جیڑھا ہے سرائیکی شعراء کونسل پاکستان دا، اور تہاکوں اے ݙس ݙیوں کہ اساں اے کیوں شروع کیتی، کیوں ضرورت پیش آئی، اور خاص کر ایندے کیڑھی شے واسطے لوڑ ہوندی ہے۔ دوستو، ڳالھ اے ہے، سب توں پہلے میں گزارش کریساں ساݙے وسبے دا، اساݙے سرائیکی دھرتی دا، اساݙے ایں علاقے دا ماݨ، اور خاص کر جیلے عثمان بزدار دا ناں آندا ہے، تاں ساݙا سر فخر کنوں بلند تھی ویندا ہے کہ ول وی ساݙی دھرتی دا نوجوان ہے۔ سردار فتح محمد خان بزدار دا ٻال ہیں ویلے مقدر دا سکندر ہے، اور ہیں ویلے اساݙے وسبے دے وچ جتنے ہی قلمکار لوگ ہن، شاعر لوگ ہن، ادیب لوگ ہن، محقق لوگ ہن، انہاں دے نظراں اݙے ہی لڳیاں پئین جو اساݙا پتر، اساݙا بھرا، اساݙے وسوں دا ماݨ اڄ جیڑھا ہے او ہک اچھے عہدے اتے ہے، تاں ضرور اساݙی بھال بھلیسی، اساݙے ݙکھیں آلے پاسے ݙیکھسی، اساݙے درداں آلے پاسے غور کریسی۔ ڳالھ اے ہے دوستو کہ اساݙے سرائیکی شعراء دے کیا مسائل ہن۔ سرائیکی شعراء دے مسائل لوکیں کنوں زیادہ ہن۔ اوندی ہک وجہ اے ہے کہ مزدور جیڑھا ہے او مزدوری کریندا پئے، اوکوں کوئی جھجک کونی۔ امیر جیڑھا ہے او تاں اوویں امیر ہے۔ جیڑھا شاعر ہے نا، اوندے وچ ہک اہم ڳالھ ہے کہ اوندی خودداری ہوندی ہے، ݙوجھا سفید پوشی وی ہوندی ہے۔ او بندہ ہک تاں ناں مشہور تھی ویندا ہے، او نہ ٻوکر کہیں دی ݙے سڳدا ہے، نہ خان دے کھٹڑے چھک سڳدا ہے، تے ݙوجھا اے ہے کہ نہ او ول تغاری چا سڳدا ہے۔ انہیں اپݨے چٹے کپڑے دا بھرم وی بچاوݨا ہوندا ہے، اپݨے ہک جیڑھے قلم دا ہک اونکوں اللہ نے ادراک ݙتا ہے، تے ہک اوندا مشہوری ہے، اونکوں وی انہیں بچاوݨا ہوندا ہے۔ لیکن ٻالیں دی بکھ جیلے ݙیکھدا ہے تاں ولا ظاہر ہے او بندہ ضرور پریشان تھیندا ہے، اونکوں ݙکھ آندا ہے۔ اساݙے مسائل کیا ہن؟ اساݙے سب توں اہم جیڑھا مسائل ہے او ہے روزگار دا۔ اساݙا سرائیکی شاعر ہیں ویلے جیڑھی بکھ دی جنگ لڑدا پئے، ݙکھ دی جنگ لڑدا پئے، او کہیں وی، اساں چھڑے بہاول پور ڈویژن یا ڈیرہ غازی خان ڈویژن یا ملتان ڈویژن دی ڳالھ نہیں کردا پئے۔ اساں پورے سرائیکستان دے 23 اضلاع وچ رہݨ آلے شعراء دی نمائندگی کریندے پئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب، اے موقع اللہ سئیں ہک واری ݙتا ہے تے تہاݙے اندر ایجھی کوئی لازمی خوبی ہے جیڑھی وجہ کنوں تہاکوں چݨیا ڳئے۔ ٹھیک ہے، اے تاں تہاکوں پتہ ہوسی یا اللہ کوں پتہ ہوسی کہ تہاݙے کیجھے ڳݨ ہن جیڑھے ایں رتبے اتے فائز ہیوے تے اللہ تعالیٰ نے تہاݙے اتے کرم کیتا ہے۔ لیکن اے وی ہے کہ اللہ ݙے تے وی ازمیندے، اللہ گھن تے وی ازمیندے۔ ٹھیک ہے، تساں ہیں وسوں کنوں اپݨا ووٹ وی گھنݨے، اڄ جنہاں دا ماݨ ہیوے تساں ظاہر ہے انہاں کنوں ووٹ منگݨ واسطے وی ونڄݨے۔ ولا تہاکوں ظاہر ہے اللہ وی ݙوجھے واری وزیر اعلیٰ بݨیسے، لیکن بݨسو تاں جے میݙے قلمکاریں دا خیال کریسو۔ کیا اساݙے تھل دے وچ جیڑھے ساݙے مظفر ڳڑھ دے لوگ ہن، جنہاں دے زمین کونی، جنہاں دے ٻہݨ دی جاہ کونی، تھل آلی زمین اگر انہاں کوں تساں 12، 12 ایکڑ ہی ݙے ݙیو، کیا حکومت پاکستان یا پنجاب کوں کوئی فرق پوسی؟ ایویں ہی دامان دے وچ اساݙے ڈیرہ اسماعیل خان ٹانک دے جیڑھے لوگ ہن، دامان دے وچ جیڑھا رقبہ پئے، اگر اساݙے بے گھر شعراء کوں ݙے ݙیو تاں کیا تھیسے؟ کجھ وی کائنا تھیسے۔ ایویں ہی چولستان دے وچ اساݙے جیڑھے ترے اضلاع ہن، خاص کر رحیم یار خان، بہاول پور اور بہاول نگر، ایندے وچ جیڑھے شعراء رہندے پئن، کیا اگر تساں ہنیں کوں ݙے ݙیو تاں تہاݙا کیا ویسے؟ لیکن اے ہے کہ تساں سرائیکی دا ماݨ ہو، سرائیکی دھرتی دے پتر ہو، لیکن تساں سرائیکی تے فرمانبرداری کر کے ݙکھاؤ۔ اے جیڑھی دھرتی ہے، ماء ہے، اور جیڑھا ماء دی قدر نہیں کریندا، میݙے خیال ہے او تاں دوزخ اچ ہی ویندا ہے۔ ٹھیک ہے، تے تساں مہربانی فرماؤ، تساں اساݙے سر دا سائیں ہو، اساݙے سر دا وارث ہو، ہیں ویلے تاں ساݙا پورا صوبہ جیڑھا ہے او تساں اوندے والی ہو، اور خاص کر تہاݙے ہتھیں دے وچ ݙور ہے۔ اساں اے نہیں آکھدے کہ اساکوں جیڑھا ہے نا زیادہ ݙیو، ٻیا نہ تاں جیویں تساں لاہور دے شعراء کوں تساں کالونی ݙتی ہوئی ہے، ایویں ہی اسلام آباد دے شعراء کوں جتنے تساں فائدے ݙتے ہن، کیا سرائیکی شاعر انہاں کنوں گھٹ ہن؟ کیا اساݙے سرائیکی شاعری جیڑھی تھیندی پئی ہے اوندے وچ جتنیاں اساݙے سرائیکی وچ ایں ویلے اپݨی مدد آپ دے تحت کتاباں چھپدیاں پئن، پورے پاکستان دے وچ کتھائیں کائنی چھپدیاں پیاں۔ وزیر اعلیٰ صاحب، اے تہاکوں میں ݙسیندا پیاں کہ ساݙے بیمار سرائیکی شعراء دے علاج واسطے اساں کم کریندے پئے ہیں، تساں انہاں دا صحت کارڈ جاری کرو، اور اوں صحت کارڈ دے اتے خواجہ غلام فرید دی تصویر ہووے، کیونکہ او ساݙی انج شناخت ہوسی۔ اور اوں توں علاوہ جیڑھے ساݙے شعراء فوت تھی ڳئن، ہر ضلع وچ تساں ہک کمیٹی بݨاؤ کہ جیڑھے شعراء فوت تھی ڳئن انہاں دا کلام کٹھا کیتا ونڄے، تاں جو آوݨ آلیاں نسلاں واسطے او محفوظ تھی سڳے۔ اوں توں علاوہ اساݙے جیڑھے بے روزگار شاعر ہن، تساں ٻیا نہ تاں انہیں کوں رکشے ݙے ݙیو، ٻیا نہ تاں انہیں کوں چھوٹا قرضہ ݙے ݙیو، لکھ لکھ روپیہ ݙے ݙیو کہ اپݨی چھوٹی چھوٹی دکان لا گھنو۔ اچھا، ایں توں علاوہ ساݙے جیڑھے بے گھر شعراء ہن، جیویں میں ݙسے، تاں آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ ہݨ کجھ نہ کجھ کرݨا پوسی، نہ تاں آوݨ آلے الیکشن دے وچ میݙے وسیوں دا، میݙے وسیب دا، جتھاں ہک ہک شاعر وستی اچ رہندے، موضع اچ رہندے، تحصیل اچ رہندے، ٹاؤن اچ رہندے، شہر اچ رہندے، انشاءاللہ ہر سٹیج دے اتے او ضرور احتساب کریسی، او ضرور اپݨا حق یاد ݙیویسی۔ تاں بہتر ہے تساں جیویں ٻیاں شعبیاں کوں ایں ویلے بڑی ترقی ݙیندے پئے ہو، تہاݙا بڑا اچھا کم ہے کہ ہر ضلع دے وچ ونڄ کے تساں ضلع کوں موبلائز کریندے پئے ہو۔ میکوں پتہ لڳا کیونکہ اساݙا جیڑھا دفتر ہے سرائیکی شعراء کونسل دا، او بہاول پور وچ ہے۔ ساکوں پتہ لڳا تساں بہاول پور آندے پئے ہو، تاں بالکل وزیر اعلیٰ صاحب، تساں بہاول پور آسو، میکوں پتہ ہے اتھاں سیکریٹریٹ دا افتتاح کرݨے۔ اور تہاکوں ایں ڳالھ دا وی پتہ ہووݨا چاہیدا ہے کہ تہاݙے واسطے جیڑھی کتاب لکھی ڳئی ہے، او وی بہاول پور دے لوکاں لکھی ہے، مقدر دا سکندر۔ اور اوندے وچ وی انہاں نے حقائق بیان کیتے، انہاں نے ݙسے کہ عثمان بزدار دے وچ کیجھاں خوبیاں ہن۔ انہاں خوبیاں دی لڄ رکھیندیاں ہویاں، محبت ودھیندیاں ہویاں، اساݙے سرائیکی شعراء واسطے اعلان کرو۔ اور خصوصاً میݙے او شعراء جیڑھے جیویں واقف ملتانی معذور ہے، جیڑھے او شعراء جیویں ساݙے نابینا شاعر ہن، ساݙے او شعراء جیویں عبدالستار ظاہر سئیں، جیویں جتیاں ڳنڈھ کے اپݨا گزارا کریندے ٻیٹھن، مزدور شعراء۔ تہاکوں اے پتہ نہیں کہ ساݙے کول سینکڑے شاکر ہن جیڑھے ایں ویلے محتاجی دے عالم دے وچ ہن۔ شاکر شجاع آبادی دا ضرور اوندے نال تعاون کرو، کیونکہ او مفلوج ہے، اوندی عمر دا تقاضا وی ہے۔ لیکن خدارا ہر ضلع وچ ہک کمیٹی بݨاؤ، تمام شعراء، جتنے شعراء ہن، انہاں تمام شعراء دے ہک ماہانہ وظیفہ ہووے، تاں جو او کہیں دے کول ہتھ نہ اݙے، اپݨے ٻالیں دا ٹکر کما سڳے۔ انشاءاللہ، دلی دعا ہے میݙی کہ تہاکوں اللہ سئیں ولا ولا موقع وی ݙیسے، لیکن اے وی ہے کہ تہاکوں ضرور ضرور سرائیکی شعراء دے بارے سوچݨا پوسے، نہ تاں آوݨ والا وقت اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایندا حساب ݙیسے۔